Mé pa gran, pa kosto. Mé pa gran, pa pti. Ah, la, sé ki pa nou, la ? Sé la, zo. Regard koman ou lé sérié. La, fo manzé dé bon, sé la. Tout fason, dann télé, Jean-Claude. Banna na pa lo gou. Hein, koméla, ou koné, nou na dé télé an odorama. Ah, ben la, mi koné pa kèl lodèr nora, mé an tou ka, mi éspèr ke tout demoun sra kontan. Non, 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 é ou la tronpé. Hein ? Nora lodèr de Léopoldine Setama. Exactement, c'est l'odeur de la victoire. Lodèr de la viktoir. L'odeur de la victoire. Aswar, nou sanz sa, nou, la. Ah, ouais, ouais, mi sanz sa, la, sa, ouais, in ti kou. Dan la zoi. Dan la zoi. Oui, dan la zoi. Non, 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 mé la poin zoi se soir. Bernard, nou fé pa zoi se soir, nou, la, non. Ah, moin, dan la zoi, moin, mi, dan la zoi. Voilà. É nou dor pa dan la plim ankor. Voilà. Osi. Hein, parske, ah, Léopoldine Setama, koman i lé ? Sé moin lo shèf. Sé ou lo shèf ? Ah, oté. Ah, ou di lo shèf ou la shèftèn ? La shèftèn de sèt kuizine. Ah, dakor. Ah, Jean-Claude, oui. Lé gadianm té la, hein ? Hein. Ou la fé bon zafèr, ou la, hein ? Ah bon ? Ah, oté. Ouais. É i paré ke se soir, ou sa fé kékshoz ke mèm si domin, la pi rien, nou gingn ankor manzé parske la tèr va produi ankor sak nou na a manzé. Légim. Légim. Kari légim. Ouais. Moin, ma di azot in nafèr, mi manz pa la viann. Ouais. Mi manz pa la viann, mé légim lé bon pou la santé. Ouais. É ma di in shoz, hein. É regard koman ou lé an form. La mèr, é la mèr, sé nout momon, la tèr, sé nout momon. Ouais, oui. Ali i nouri anou. Ouais. Donk, fo nou réspèk ali. I fo nou kontinié a partir de la fason dont nou travay la tèr, produir de bon légim, parske légim, sé la santé. Bien sûr, bien sûr, bien sûr. Kosa nou pé dir ? É kom ou lé in ti pé malbar su lo koté, ou sa mèt masalé dedan ? Ah, oté, kom la di, mintnan, mèt in ti pé masalé. In ti pé masalé dedan. Ah, donn lo gou. Voilà, voilà. Donn in bon gou. In masalé légim. In masalé légim. Mé zénéralman, sé ou, kosa ou kuizine ou konmsa ? Ben, an fèt, mi fé bonpé de légim. Ouais. Mi fé gram, parske mi manz pa tro zafèr épisé, tousa. Ouais. In pé gram, in ti pé de ri, avèk brèd. La, moin néna in paké brèd dan loto, moin, la. Akoz ou la lès sa dan loto ? Oté, mé parske li vé pa nité, la. Non, kèlkin va trap ali, hein, kèl banna la, bat son brown, la, la. Moin néna, mé sé dan la kour osi, néna, hein. Ah, mé si ou vé pran in kouto avèk in limièr, la, la, se soir, pa lé vann de brèd. Eh, moin néna brèd, moin néna brèd morèl dan mon loto, moin néna in agrikiltèr la donn moin. La, la, in ti paké, in ti brèd. In ti rougay tomat avèk in ti ri, oté marmay. La sé. Ou manz la min, hein. Bien sûr. Sa, sa fé, i manz pa avèk fourshèt, kouto, sa, hein. Lé bon, lé bon. I manz avèk lé doi. Lé bon. Kréol lontan. An tou ka, sa i mont anou in instan koman sa i fé tousa. Ah, mé sa i fé la. Lé bon. Ansanm. É Bernard, bien antandi, sra a koté ou, hein, Bernard. Lé bon, lé bon, pa de problèm. Ouais, parske Bernard, sé inn dé shèf de la télé. Inn dé shèf de la télé. Voilà. Bernard, mi pran out rol aswar, hein. Lé bon, lé bon, lé bon, lé bon. Bernard, ou bra i kroiz se soir, la ? Sa fé mal. Bernard, ou tap pa nou aswar, ouais. Hein ? Ou tap pa nou aswar, ouais. Ah, di ali don, di ali don. Lékip fanm, té la, lé sérié, la, mi di aou. Ah, lé sérié se soir, la. Hein, hein ? Lé bon. Voilà, mé lé bon. Oulala, out vès atèr, hein, oulala, out vès atèr. Ah oui, malad, mon vès atèr. Ou la mèt out tablié. Mé lé parti, bon. Lé bon, OK, alor. Bon, Bernard, mé zot sa fé osi in ti zafèr pou zot ? Ben, sa fé in ti kok. Tomat, sinon, tomat, nou fé tomat, sinon nou... In ti kok a la kréol, koi. A la kréol, vit fé. Voilà. Pa tro la fé sa in koté, parske banna i manz bonpé légim zordi. Donk, in pé légim tazantan. Voilà, voilà. Épi apré, na Patrick osi, sa fé in ti kari kamaron. Ouais, in ti kamaron osi. Hein, bon, ma oir Patrick in instan, hein. Bon. Sé bon. OK, Bernard. OK, atann. On commence, Bernard ? Ouais. Épi, zordi, nou na lonèr de manz in masalé légim avèk madam Setama. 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 Léopoldine. Hein ? Léopoldine. Voilà, lé pli fasil ankor. Donk, mi pans ke se sera très, très bien fait, sera bon, hein. Atann, ma poz la késtion, madam Léopoldine, moin. La mèr, ou yèm sa, ou non ? Ah, mi yèm bien la mèr. Non, non, parske a shak foi, moin la di, ou lavé in t-shirt in pé marin, hein, lé normal, sa, ou yèm sa ? Ben, ou koné, ma di aou in nafèr, moin la grandi koté la mèr, moin lé né koté la mèr. Moin ashté in parèy, moin ashté in parèy pou li. É Shambonne, moin lé né Shambonne. Ouais, ouais. Kan moun lé né Shambonne, èk in famiy de péshèr, kosa ou vé li fé ? Li vé pa li tourn lo do la mèr, o kontrèr, fo li gard la mèr. Bien sûr, bien sûr, hein. É mi sipoz ke dan out bann program, la mèr osi i fé parti de sé gran projé ke ou néna. Ah, OK. La pèsh, la pèsh lé trè inportan, sirtou pou lé pti péshèr. Ouais. Pa pou bann gro, hein, pou bann pti. Ouais, ouais. Parske bann pti la bezoin de lèd. Bien sûr. Mon papa té marin péshèr, ou koné. Ah. Hein, donk, li la grandi dan la mèr. É kom li oi in moun abiyé konmsa, la, mé li lé kontan. Kontan, bleu blanc, bleu blanc. Mé li lé kontan. Oui, ben, li rapèl out anfans. Voilà, voilà, voilà. Solman, mi sa di aou in ti kozman la, Jean-Claude. Hein. Eh, in ti kontra, li té su la tab la, hein. Akoz ? Oté, ousa i lé kaloupilé ? Sa trapé la. Li vien di ali konmsa, mi sa shèrsh la. Li néna déor, inkièt pa. Eh, ou la déza vi la kaz Malbar la poin pié kaloupilé ? Eh, parske bann manèv la, fo fé travay sa. In zour, ni la kaz shé moin, Sint-André laba, lo pli gran pié kaloupilé dan La Rényon. Oté, ou pa malbar in pé, ou ? Non, mé la, mon sheviy i anfl in ti pé la, mé inkièt pa, hein. Sa, sé tipik anou, sa, hein. Ah oué ? Mé in pié kaloupilé, i fé 6 mèt de o. Oté, oui. Kosa ou la fé avèk? Kèl zané la plant sa, non? Bin, li lé planté dan la kour. Ah oué? Kèl zané la plant sa, don? Bin, na pa lontan. Ah bon? Mé sof ke ma plant ali dan in basin poison, parske moin, mi élèv dé karp koi, in. Ah oui. Ma plant ali dan lo basin poison. É li la pousé. Ah, bin, la mèm lé bon. Bin oui, parske an fèt, la, in, tout lo bann zafèr, lo poison, li, machin, mèt dan lo la, la fé ke li la pous pli vit ke lézot. Oté. 6 mèt de o. Mé li la voulu lans ali in défi a li mèm. Voilà, voilà. Mé sé pou sa ke lo kaloupilé la mont konmsa. Par kont, isi, Basin la Boul, na pié kaloupilé, déor, bin, na, in. Oui, néna. Mé i fé 1 mèt, 1 mèt 50 de otèr, ou koné, i fé pa tro gran, in. Non, mé dé troi fèy, nou va gagné. Dé troi fèy, nou va gagné. Dé troi fèy. Non, parske nou manz sa bien. Koman in masalé légim san kaloupilé dedan? Oté, lé pa posib. Ah. Avèk kotomili. Ah, ou parl pa de shoz ki fash. Non. Ou koné, sa, sé la fé fash. Ah oui, sa, sé la klé mèm, sa. Kan i parl de kaloupilé isi, la. La fine fé polémik la-dsi. I fé polémik. In? Ou mèt kaloupilé dan bishik, ou? Ah, oté, mèt dolo karéman. Oté, mé moin, apèsh ali apré. Zamé. Non, lo bon manzé kréol, shakinn son afèr. Voilà. Shakinn sa métod. Voilà. Si ou vé bien manzé, lo ti kréol la, lo ti bishik la, kan ou fé kui ali, ou rousi out zépis, ou mèt out tomat, ou mèt out ti bransh lo tin, ou lès ali bien kui, ou larg out bishik dedan, ou tourn ali avèk in fourshèt. Ah. Sé la klé. Ah oui, dakor. É lo fourshèt, omoin, i kraz pa bishik. I mèt pa kouvèrtir dsi. Ah, i mèt pa kouvèrtir dsi, fo li réspir. Voilà. Apré, li transpir tro, sinon. É mèm si li lé fré, démèrd ali. Débrouy ali. Débrouy ali, débrouy ali. Débrouy ali. Sé pa son zèr, la. Non, sé pa son zèr, son palto, sé zépis. Ouais. É ansuit, kan nou la fini, é bin la, nou manz ali avèk lé doi. Voilà, exactement. Kari kréol, sé avèk lé doi. É sa, sé rienk avèk do ri blan, avèk lo bishik, in? Ah, do ri blan. In ti rougay. Ou pé mèt in ti pé lo grin, mé ti rougay mang. Ti rougay mang, oui, bien sir, bien sir, oui. Ti rougay mang la kour. É ti mang èg la, in? Ah oui. É pa bann ti mang dou la, in? Mang sovaz. Mang sovaz, voilà. Yes. É kan lé pi la sézon mang sovaz la. Zévi. Zévi. Ouais, zévi, ou trap avèk la po la, ou moud ali la, mi Siaou la, konmsa, la, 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 la. Bon, ali mèm. En tout cas, bien à moi, ce soir, j'ai vu, ouais, ben, on l'a vu, quoi, un équipe vraiment gadian, hein. Vraiment l'équipe gadian, ben, en fait, la, nou profit lokazion pou fé in ti koukou à François Auré, qui a pas pu venir ce soir, ki la di amoin pas aou son bonzour ce soir. Ah, oui, totalement. Alors, coucou François, é mi pas in ti koukou à Monsieur PRC, ke la, un super chanteur à La Réunion, voilà, que ma la eu la chance, Patrick PRC, que ma la eu la chance de connaître. Bonsoir Patrick, bonsoir François. Eh bien, écoute, mi espèr très rapidement trouv azot, fé in ti manzé ansanm, chez Jean-Claude, pourquoi pas, parce que c'est un lieu de rencontre et surtout un lieu où on a beaucoup de la bonne humeur é nou fé d'boi. Voilà, exactement, exactement. Bon, nou sava alor? Hein? Allez, allons, allons, parce que sinon, nou koz, nou koz, nou manz pa, nou, la, hein? Eh bon, allez, bon, allons, allons, allons. Sa arivé mintnan pou koup poulé. Ben, hein? Marsh poulé, ben. Ah, nou koné aou, nou? Un petit peu, oui. Konbien d'tan ou la ni isi La Réunion? Non. Enfin, La Réunion. La Réunion, ouais, La Réunion depuis longtemps, Kanal Austral. Na 7 an sa, ma ni isi. Na 7 an ou la ni isi. 7 an, ouais. Hein? É ou la ni fé bouyon galé. Un kari, bien ni koi. Un galé, un kari bouyon galé. Ou koné bouyon galé, hein? Ici, c'est La Réunion dans La Réunion. Voilà, c'est La Réunion dans La Réunion, exactement. La Réunion dans La Réunion. C'est ça. Excusez-moi pour le lapsus, donc c'est La Réunion dans La Réunion. Mais c'est ça, c'est La Réunion dans La Réunion. Mé ou, na moun i fé bouyon galé isi? Oté, bèl gayar. Ben, banna i fé bouyon galé dan 7 an. Mé lé très bien. Hein, explique un petit coup, madame Léopoldine, c'est quoi un bouillon galé, là? Kari lo rosh. Hein, kari lo rosh, kari lo rosh. Hein? É apré sa, kari kokiy. Mi pans ke... Ouais, les coquilles de mer. Kokiy Saint-Philippe. Bèrnik. Oui, ouais, bèrnik, hein. Ah, ça, c'est mieux que bishik. Ah bon? Écoutez, les gars, ça. Ouais, lé gayar, lé gayar, lé gayar. Non, pou nou, sé konm in kaviar, Saint-Philippe. Hein. Sé konm in kaviar, bien. Ouais, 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 ouais. Et là, Bernard qui doit faire le petit poulet, un petit kari poulé ce soir, in ti kari kok, hein, kari kok la kour. Sé sa, ti koup pou li. Ou va di in ti kou d'min pou koup poulé, va. Ah, mé sé bien, sé bien, sé bien alor. Bon, ben, mi lès aou alor. Ok, lé bon, mèrsi. Bon, c'est la préparation des légumes, donc il y en a un peu de tomate à terre, là. Ah oui. Heureusement. Ki di légim, fo na légim, té. Fo na légim, hein. Légim péi. Là, là, là. Alors, na brinzèl, obèrzine. Là, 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 la brinzèl, obèrzine, apré, li konm ou vé. Sou lé vèr, sa vien in pé a la mèl konmsa. Sa ki ariv dan la gorz, hein. Ouais. Sa, sé parèy velour dan la gorz di Kris, sa, an fèt, sa lé bon. Sa parèy la grès konm masalé kabri, la, an fèt, ouais. Ah bon? La, èk masalé, la, ouais, ouais, sa, konm i glis dan la gorz konmsa, la. Ah, ah, ah. Madame. É sa, sé in légim inivèrsèl, sa, ou koné? Sa, sé in légim inivèrsèl, sa. Ali i pas partou, li, an fèt, ouais. Ah, ou gard la koulèr? Eh ben. Non, mé, ben, konm moin, la, li lé noir, non. Ah, moin, non, mé atann, poukosa? Parske li sort isi, li, konm moin. Ah, dakor. Ah, mé an fin de kont, sa va èt Lé bon, ouais, dakor. Alor, ou fé in ti, koman i di, in sos kamaron. Sos kamaron, in? Lé bon? A la kréol. A la kréol. Lé bon. Toujour a la kréol. Ouais, ouais, kamaron, ouais. Toujour a la kréol. Toujour a la kréol. Ouais. Lé bon, alor. OK, nou, alor, fine nétoy tout bann kamaron, la. Oui, ben. In? Lé bon, apré, nou rovien talèr, alor. Oui. Lé bon, kan ou mèt dedan zépis, tousa, in, sé in nafèr nou koné. Ben, in, sé in nafèr vit fé. Mé li fé parti de la pièce. Ben. Lé bon. Sé in nafèr vit fé, vit fé. Vit fé. Lé bon, alor, OK. Alé. É i avans, légim, la. Alé, alé, i bonbard ali mèm, la. I bonbard, i avans, in. Légim paré, mintnan sé piman. Piman. Mé mi profit, mi prépar piman pou mon kamarad. Ah, ouais, banna i sa fé in ti pé. Voilà. Nou lèv la min. Sé sa le travay an ékip. Voilà, exactement, alor. Kan i prépar pou inn, i prépar pou tout an mèm tan. Ouais, apré, kan ou fine mèt la min, fo lav la min osi, parske koné, apré la, la, in, sa i bril, sa. Mé non, mé sa sé la tèr, sa. Sé la tèr. La tèr, épi in pé piman rouz, la. In pé piman rouz, piman blan, piman vèr. Bin, le piman rouz, é la, piman la kour. Dan la kour. Dan la kour. Apré, ou koné, piman, na la vitamine dedan. Ah oui, ouais, ouais. Néna dé vitamine. Ouais. Banna i di konmsa, piman pa bon, piman sèk i bril. Ouais, ouais. Mé ouais, sa piman vèr, piman rouz la, ladan néna vitamine. Ouais, ouais. Apré, ou koné, konm tout shoz, l'excès, voilà, l'excès nuit. Avèk modérasion. Voilà. Mé manzé avèk modérasion, ébin, sé bon pou la santé. Exactement. Eh, nout momon la tèr i koné kosa li done anou pou manzé, li. Hein? Dakor, dakor. É dan la tèr, néna ankor bonpé de shoz, la, kosa mi voi atèr la, la. In? Ouais, isi, nou na tout sa fé pou fé in bon masalé légim, la. Ouais, ouais. La, nou sa fé le méyèr masalé légim ki égzis. An préparasion, in. An préparasion, in. Mé bon, prèsk tout lé la. É sirtou le masalé. Tout sa la, la kour mèm sa? Tout sa la kour la. Sa sé dé sitron oranzé. Ah, sé dé sitron oranzé. Sé pa lé zoranzad, in, sé dé sitron oranzé, lé diféran. In? Ah bon? Li lé asid konm in sitron, é li lé oranz konm in oranz, in oranz. Ah, dakor. Andan lé oranz. Koup, alé, ou va oir, koup pou in ti kouto, in kou la. In? In ti kouto, koup bien la, la, in. É la, si ou mont anou, ou voi ke a lintérièr lé oranz. In? Li lé konm in oranz. Ouais, ouais. Sof ke li lé asid konm in sitron. Alor, konmsa, nou fé avèk... Eh ben, pa èk sa, banna i fé in pé sos piman de tanzantan, in. Ba oui, isi i fé sos piman, sa, ba. Dakor, dakor. Èske ou fé du konpost isi? Non, nou donn shoval manzé. Tout zanimo i manz tout sa. Bon, bin, i fo nou ramas sa, parske la, sa i lé la, bin, dan ti Bernard, vien amenn, donn shoval. Sa i ariv. Papa, Jonathan, la gout in kou, koman sa i lé, in? Ou la vi, li lé konm in sitron. Sé pa in oranz. Lé asid, lé asid. Lé asid, ba, non, li lé asid konm in sitron. Mé é koulèr oranzé, i doi donn bon vitamine, in. Ah oui, oui, oui. La, bon vitamine. Ah oui, la, la, sa i pilé, la, la, sa i pilé, la, la. Eh, mé anou, nou la pa produi La Rényon, koi, nou la pa produi La Rényon. Sa sé produi La Rényon, sa i pous dan la kour, sa. Voilà, voilà. Ouais. Lé dan la kour, alor. Mé bon, ba. OK, bin oui. Mé bon. Alé. OK, banna i avans la, isi. É fo i avans la, kosa zot i antrinn fé konmsa la? Zot i antrinn kraz lay. Kraz lay? Voilà. Zot i fé zépis alor? Lé zépis, non, nou sé zépis. Mé bon, la, dan la kour la, piman déza la? La, lay avèk pèrsi. Lay, pèrsi, kraz pèrsi alor? Ouais. Ah, i kraz le pèrsi avèk. Kristo la di, i kraz le pèrsi avèk. Ah bon, mi koné pa poukoi, mé bon, li va di anou talèr. Li va di anou talèr, ba. Lé bon? Lé bon. OK alor. Alé. Bin la, ou fé revnir le poulé la. É apré, bien antandi, konm dabitid, nou na touzour dé zépis a koté. Bin. In? In ti kari koman? In poulé normal, tradisionèl? Oui, in ti kari normal, la. Avèk in pé tomat. Ah. Dabitid, banna i mèt pa tomat, mé la, i mèt avèk tomat, in. Tomat. In ti kok, kok la kour, in? Kok la kour. Lé bon. Kok Kanal Austral. Lé bon. OK. In? Ou koné kok la kour, ou? Ah oui. In? In? Na poin méyèr ke sa. Le gou. Le gou, tout. Ah, isi, li na le bon ti kou d'min, la, le... Ah, li na bon kou d'min, in? Le ti kou de kuiyèr. Li métriz son afèr. Ouais, li métriz, li, bin. Alé, bon. OK. Jean-Claude, isi, nou fé le shoi, konm dan le tan lontan, de fé manzé su fé d'boi. Ah, ouais. Mèm nout ti kari légim, nou mèt ali su fé d'boi. Touzour su fé d'boi. Ah, su fé d'boi, lodèr de boi i parfim le manzé. Ah, dakor. Ou son in ti mizik, in, rényoné, in ti séga dèrièr, in. Sa, nout ti péi, sa, i ador La Rényon. In ti séga dèrièr, avèk David Louisin ki lé dèrièr avèk nou. In gran artis La Rényon, kan mèm, in. Ah, la shans, nou na la shans. Ah, ouais, ouais. Pas amoin de luil, marmiton. Ah, ou marmiton. Marmiton, pas amoin de luil. La, la, nou sa batay pou fé bès sa, nou, la. Ah. Nou sa batay pou fé bès de luil, nou, la. Sa, sé pou sa nou mèt fanm la anlèr, nou, la. Pou sa mèm nou fé. Atrap amoin le zonion é le kaloupilé. La, nou mèt in pé de luil. Ouais. Nou sa mèt le zonion, de sèl, avèk kaloupilé. Lé bon. Alor, pou kèl rézon i mèt le kaloupilé an mèm tan ke le zonion? Ah. Omoin i parfim tout suit. Ah, dakor, alor. Voilà, parske kan ou mèt le kaloupilé apré, shakinn son afèr, in. Ouais, ouais. Tu vois? Mé la, nou préfèr mèt in ti pé pomdetèr parske la lé in pé pli dir. Lé pli dir, li, in. Donk, fo revnir ali tout suit, la. Voilà. In? Avèk le karot, omoin konmsa, nou mèt sa... Lé pli dir o dépar, lé pli tann apré, in? Exactement. La, nou ramoli in ti pé. Sa, sé konm dan tout marmit, sa, sé parèy volay, sa, an fèt. Nou mèt la kuis, nou mèt la zèl dabor, apré nou mèt le foi é zézié a la fin. Ah, dakor, alor, lé bon, lé bon, lé bon. Eh, dan le moun la fé, i koné zafèr isi, in? Ah, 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 ah. Sé parèy lékol, sa. Dan tan té marmay, bann tèt galé, bann tèt dir, té mèt o fon la klas. Alé, parèy. O fon la klas. Sa sé kaloupilé, in? Kaloupilé. Ah ouais, grèn ali dedan konmsa. Voilà. Mi kroi ke sa va pran in ti fèy par in ti fèy, moin. Ah non. Non, parske kan in ti fèy par in ti fèy, sé je t'aime un peu, beaucoup, passionnément, à la folie. Voilà. Non, la sé tout dedan. La nou kont pa. La nou fé la. La nou fé la. Regard, la nou fé la. Hein ? Nout kuizine, nout tèroir, nout tradision. Ah, ben sé sa. Nou fé rovnir ali ladan. Voilà. Apré nou sa mèt in ti pé kumin osi dan in instan. Ti pé kumin ? Ouais. Koman i voi la kuizine la ? Sa bann vié kuizine lontan sa. Ah oui, oui, oui. Ou resi lé zépis é le légim avan. Voilà. É la ou na in ti pé kumin tout suit la, la, kuizine, voilà. Voilà. Hein ? Gro sèl osi, néna lot koté. Gro sèl pou atandri, parske voilà, le gro sèl, li lé méyèr, parske li atandri le pomdetèr avèk le karot. Kan ou mèt sèl fin la, sé zis pou azout in pé de sèl, pou azout le gou. Non, mé... Ala, de sèl. Ba, sé sa, sa na fé myé ke la kuizine. Ah, ou kan ou lé pa bien la. Kan la tèt lé pa tro bon, néna in pé traka la. Alé dan la kuizine. Voilà. La ou... Exactement. Ou trouv. In échapatoir, comme on dit, hein. In échapatoir. Ouais. Parske ladan ou na tout. Hein ? É apré, la finalité, sé k'ou manz. Ben, an plis, ou éshap aou, mé ou manz a la fin. Ou manz a la fin. Sé pa méyèr sa, ou trouv, ou trouv. Ou trouv, nou fine éshapé, ou trouv. Ben. Sa sé mélanz zépis la, gard lodèr la. Té, ah, franshman, sa sé... La ou mélanz koi, ou la ? La mi mélanz in ti pé kimin, lay, in ti pé gro sèl. Ouais. La, gard lodèr kimin, koman i lèv dirèkteman. Ouais, gro sèl la. Na zinzanm osi, parske moin na zinzanm la. In ti pé zinzanm osi dedan la. In ti pé zinzanm. Sa sé pou ti kari, ti kari légim la. La, li pou souri laba dedan la. Ah. La mi lé pou li dan in instan la. Bon, dakor, alor. Mé la, sa ou alor, hein ? Lé bon, lé bon. Nou fé la kalou. Hein ? Nou fé kalou mèm, la mèm, mèm zépis i lèv la. É bon, ouais, la, i kraz ali la, la, i éksploz la, hein. Voilà, la, sa, tout la savèr i sort la. I sort la, hein. Mé bon, alor. Sa sé ti rosèt zansèt la. Alor, ti rosèt zansèt, sa sé in nafèr in bonpé d'moun i koné pa sa. Sa ou koné ? Sa sé rasine kotomili. Rasine kotomili ? Rasine kotomili. Hein ? É di amoin la, èske zot i koné poukoi i vann touzour kotomili avèk la rasine ? Ében, É pèrsi, i vann san la rasine. É rasine kotomili, sé pou ke nou gingn rékipèr le rasine, Voilà, mé é la rasine, la plipar i atandri la viann. Bin, é ma di aou in nafèr, la plipar di tan, banna i trap i zèt. Bin non. Fo mèt dedan. Fo mèt dedan konmsa. Fo mèt dedan konmsa. Li atandri tout zafèr, li. Atandri. É, la natir i koné son nafèr, li. Bien sûr. Tu vois ? Li la fé in nafèr, sé pou ke domin matin, nou gingn itiliz sak nou na pou itilizé. Voilà. É, dan in sérémoni, banna kan i fé gri kabri, hein, ou manz pa la viann, mé zis pou ésplik aou. Hein, ou koné, banna kan i atandri la viann la, i pran rasine kotomili, i ékraz, i mélanz avèk la viann, é ou la vi la viann lé tann, tann, an fèt. Ou pa malbar, ou ? Ah, in ti pé moin su le koté. Non, mé voilà, mèm, i voi lé... Non, mé kan sa va dan in marshé la, ou poz pa la késtion, poukoi kotomili toultan néna in rasine ? Bin, é pèrsi la poin ? É, ou koné poukoi sa ? Hein. Amoin la, de tanzantan, mi trap la rasine, mi aplant. Bin voilà. Mi fé pousé. Voilà. Mé sèlman, éfèktivman, bann malbar, kan i fé kui manzé, banna i zèt pa rien, sa. Ah ouais, ah ouais. Tout sak i gingn trapé, i trap. Exactement. É parske dan shak zafèr nana, ou rapèl ou mèm, pèrsi li koup la rasine, kotomili i koup pa. Koup pa, zamé. Mé sans. Bin. Sak la fé sa, li pa kouyon, li. Non, pa kouyon, li. Li koné poukoi sa li fé sa. Li koné, li koné, li. Ah non, non, mé totalman. Bin, é sé devni in tradision, hein. Ah, sé devni in tradision. Ouais, ouais. Zoignon, sa mèt mon zoignon. Zoignon, zoignon. La, i avans. La, i avans. Ah. Ma fini kraz lé piman. Parske Léopoldine i atann légim laba, hein. Ah. Bin, i atann out zépis, pardon, hein. Zépis. Bin la, ma fini kraz lé piman, fini kraz lay, zinzanm, in pé sitron. Bin. É néna bonpé d'moun la kraz sa, on diré, hein. Oui, oui, atann, atann, moun la krazé dopi talèr, néna bonpé, sa la shanzé. Shanz in pé, parske sinon le bra i fé mal. Sinon le bra i fé mal, voilà, exactement. Voilà. É donk la, sé de lay avèk du zinzanm. Voilà. D'in koté, de lot koté, sé piman. Voilà. Voilà. La, nou mèt sa ladan. In bon ti gou. Sa, kosa i lé, sèt-la ? É mélanzé, Ah, voilà. Zinzanm mélanzé avèk lay, hein. Voilà. Oué, isi la, i blanz pa konm demoun lontan. Ah, ouais. I trap, i mèt, i koné lé zafèr. Voilà. Ou konpran ? La pa bezoin. Zariko vèr. La, lo zariko vèr, regard lo zariko vèr, nou la pa koup ali pti. Ouais. Voilà. Nou la mèt ali konmsa, de fason, bin la, nou larg ali dedan. Nou tourn ali. Voilà. Allez, ramèn amoin in pti pé. Déglas ali in pti pé, la. La, mi déglas ali in pti pé. Eh, kréol i di dékrouté, li, hein. Dékrouté, nou dékrout ali in pé, hein, parske lo fé la, la in pti pé for dési. Ouais. I fo nou fé atansion, fo pa li bril. Voilà. Parske sa, légim. Bien sûr. Voilà. Légim, i fo pa bril légim. Bien sûr. Voilà, sirtou kan ou vé fé in kari konmsa. Voilà. Lo brinzèl dedan. Lo brinzèl. Larg ali dedan. Ouais, ouais. Ah, la, i voi lo gou. Oté. Joseph Rivière la di. Joseph Rivière osi, li pa té karé. Joseph, Joseph, ou la ta ouisi, ou va li fout ma ou avèk. Eh, eh, ah, tourn in kou. Alor, la, nou... É la, Jean-Noël osi avèk nou. Ah, bin, mi sé pa, moin. Ah, Jean-Noël Barrot. Mi èm bien èt partou a la foi. Ah, bin voilà. É la, in pti pé de kurkuma dedan. Kurkuma, touzour in pti pé k'ou rajout dedan, dann tout sort de légim. Hein, é la, Joseph Rivière ki tourn out masalé. Ki tourn out masalé. Sé sa, La Rényon. Voilà, voilà, voilà. É konm zot i pé voir, isi, i mèt, i doz pa. Ouais. I trap avèk la min, i mèt dedan. I mèt la min. É i koné. Voilà. La, i déglas in pti pé. I dékrout ankor in pé. I dékrout in pé, ouais. Joseph, tourn, Joseph, tourn ali bien. Tourn bien, tir ali, dékol ali bien, fo pa lès ali kolé. Joseph, ou néna in ram bato, la, hein ? Ah oui. Ouais. Sa i gingn in béton avèk sa. É la, sé bon. Ah oui. In ram bato, la. Sé in palm, li lé la. Bin, moin, mi avansé dan la vi, hein, mé mi pans ke lé ram konmsa, sa pa tien loin, hein. In pti pé sa. Sa, mèt lo safran. Lo safran dedan pou kolor ali, la, hein. Ouais, lo safran. Alé, tourn ali, Joseph. Voilà, hein. Alé, koul. É ou la pa fé, ou trap lo safran avèk out min konmsa mèm, ouais. Ah, li la. Bin oui. Lé pa di li trap avèk sa min. Non, èl la kouraz. Excellent. On met un peu d'eau dedans et... Ouais. É Joseph, kisa nou néna ou la amenn ce soir ? Ah, on a emmené Valérie Legros de la sixième circonscription. Bin, èl lé ousa, Valérie ? Bin, Valérie, koman i lé ? Alors, c'est notre candidate. Bonsoir. Eh, vous trouvez pas, il ressemble à Marine, c'est la sœur de Marine. C'est la sœur de Marine ? Marine. D'accord. C'est notre vie, peut-être, mais pas sur celle-ci, quoi. Marine, vien boukan isi. Èl la di, Marine, èl la di, vien boukan in pti pé. Èl la di, mé atann, ah, il paraît qu'on peut pas mettre une blonde dans la fumée. Ah, si, ben si, on peut. Ça conserve la fumée. Ça conserve. Alors, là, on apprend à Marine à tourner le curry indien. Voilà, curry indien. Mé bon, Rodé, koman i di sa, le curry légumes. Ouais. Marine i tourn, la pran le curry indien. É ou rapèl ali mèm Marine dopi talèr. Marine. Eh, ou la vi sa, koman li apèl aou ? J'ai vu, j'ai vu. Ah. Eh, ma la donn ali in kuiyèr. C'est un signe. C'est un signe. Eh, ma la donn ali in kuiyèr plin safran dési. Ah, ouais, ouais. Au moins, konmsa, mi oi la zoli ti zong, zoli ti min la. Ah, ah. Largé. Mais un député doit savoir cuisiner. Doit savoir cuisiner. Exactement. Voilà, c'est tout ça. Et quand on vient à La Réunion, on doit savoir faire tous les caris. Exactement. Indien, kréol, zorèy, tout, tout. Exact. Voilà, voilà. Et l'avantage, regard sa, lé pa zoli, li lé FN, mi lé sans étiquette. Eh bien, nou lé ansanm. É zot i kuizine ansanm. RN, RN. RN. Sa i sanz la lèt. Rassemblement. Rassemblement. Nou la rasanblé aswar. Bien sûr. Et comme quoi, i di, veut dire... Et c'est ça qu'on appelle le vivre ensemble, ça, hein ? Hein ? I batay pa. Non, i batay pa. Hein ? Ah, nou, nou lé pa la pou, sé lintéré dé Rényoné. Tu vois ? Exactement. É kom nou la konpri sa, ben, nou gingn fé. É pi, sak nou souèt montré, ben, sé l'exemple. Les deux femmes à côté, l'exemple. Exactement. Et l'avenir de mes hommes vont être féminins. Voilà, voilà. Féminin. Ferrat a dit, la femme est l'avenir de l'homme. Totalement. Voilà. Exact. É i déranz pa moin, hein. Le poète a toujours raison. I déranz aou, i déranz pa aou ? Non, i déranz pa moin. I déranz pa moin non plus, hein. I déranz pa nou. Ah, voilà. Ah. Non, mais c'est super. Jamais en métropole on ne trouvera jamais ça. Jamais. Jamais. Ce mélange de culture, ce mélange d'épices, ce mélange de culture, mélange d'idées. Exactement. Et ça montre bien que les gens sont capables de se rassembler, de s'écouter et de partager surtout. Exactement. Et ça, ça s'appelle l'amour. Voilà, exactement. Voilà, ça s'appelle l'amour. C'est ce qui fait partie de nos valeurs. Bon, non, lo masalé lé arivé la, alor. Ah là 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 là, sa sé, sa sé lépis mazik. Lépis mazik, kuiziné par dé konésèr. Voilà, exactement. Oir lo masalé la, sa i fo konèt fé. Ladan, pou sak i koné pa, i mèt silon, i mèt lé grèn de koutoumili. Ouais. I mèt in ti pé piman. Kaloupilé osi. Kaloupilé. I mèt in ti pé piman, selon le gou. Voilà. Mé an tout éta de koz, tousa pou dir azot ke ou néna in kari konmsa la. Apré, shakinn i razout son ti zingrédian mazik. Dakor. Voilà. Voilà, bien sûr. Mé de tout fason, masalé i vien d'in mo indien, masala, ki vé dir mélanz dépis. Ben voilà, hein, é apré, mélanz dépis. Shakinn i mèt lé zépis ke li vé. Ben voilà, mélanz dépis. Mélanz dépis. É la, ou san lodèr la ? Ah ouais, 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 ouais. Ou komans reniflé, ou la ? Mi koné, mi koné, mi koné. Joseph, proshèn foi, nou nora in télé an odorama. Sétadir ke kan tout demoun i gard télé, i san lodèr an mèm tan. Ah, ben, sa lé pa mal, sa lé pa mal. Voilà. In gro projé. Eh, nou apèl sa, nou la fé. Exactement. Voilà, in ti pé. Voilà. Voilà, j'ai passé la cuillère à Marine. Voilà. Parce que pour moi, Marine doit connaître aussi le massalé, n'est-ce pas, Marine ? Voilà. Ou oi koman nou blag. Ma vi sa, ma vi sa, ouais. Batay laba, mé nou lé bien ansanm. Ben. Tu vois ? Parce que c'est ça le vivre ensemble. C'est ça, i fo nou batay. Exactement. Nou batay pou viv ansanm. Parce que nou lé in égzanp dan le monde entier. Hein ? Kréol, malbar, y a pas ailleurs. Malbar, chinois, arab. Anou, nou poz pa nout problèm kan pétard i pèt ou kan néna in prosésion i bèz anboutéyaz, non. Ce qui est important pour nous, c'est de dire qu'on vit avec l'autre. Exactement. Voilà. Moi, mi èm manzé. Ou èm manzé ? Kan mi èm manzé, ben, mi èm kuiziné. Ou déglas in ti pé de tan an tan. Déglas in ti pé de tan an tan, parske le massalé, fo pa li bril. Bien sûr. Fo li kui, an fèt, ouais. Donc, du coup, là, nou ramèn in ti pé de lo. Ouais, ouais. Donc, le massalé i rann tout son lodèr, i rann tout son savèr dan le ti kari légim. Dakor. Voilà. Mé bon. C'est ça le vivre ensemble. Regarde ça, Jean-Claude. Ou la vi la koulèr sa la ? I voi ali la. Eh, ce qu'il faut dire, Jean-Claude, la pa meziré, hein. Zépis, la pa meziré, la. La trapé o pif. Feeling. Ah ouais. Au feeling. Au feeling. Parske ou oi, ou oi kantité légim, ou oi tout bann zafèr, ou trap, ou mèt. D'accord. C'est tout. É sa, i di 25 santilit isi, laba. Anou di in pé, in pé, in pé, in pé. Non, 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 in ti pé. In ti pé, in ti pé. Anou tout in ti pé, nou. In ti guigui. In ti guigui. In ti guigui. Mé atann, nou va sa, voilà. In ti guigui. Voilà, é la, pou nou, oui. Waouh ! Bin, nout kari poulé akoté i avans la. Voilà, non ? Li mèt lo tomat, hein. Ouais, bon. Tomat. É kisa la di mèt in ti pé kotomili ? Bin, nou mèt... Mé ou vé fé koz domoun ankor domin matin ou koi, ou ? Non, mé sa, koi sa ? Isi, domoun i koz bonpé, sé kotomili. Ou la vi sa. Ou la vi sa, bin. Mé li lé bon pou lo gou, li lé bon pou lo gou. Bin, mé li fé in bon sos. É apré, li fé pa d'mal. Non, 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 li fé pa d'mal, hein. Mé bien, nou profit, hein. Néna in marmay i apèl Daniel. Ah. É nou profit di dir ali in mèrsi osi parske li èd bien nout asosiasion. Bin, pou dir aou koman ke Daniel, li na 40 an d'èkspérians dan lé piès oto, poi lour, TP, tousala. Ouais. Donk, touzour lo gars i fé tout bann zafèr konmsa. É bin, in gro big up. À Sainte-Suzanne. À Sainte-Suzanne. In gro big up pou li. D'accord. Hein ? É lo pné, tout, li fé tout li. D'accord. Hein ? Lé bon. Donk, sé in super gars. Ouais. É mi an profit osi parske ma pran èk li, ke lasosiasion i èd osi, hein. Out asosiasion i apèl koman ? Bernard Gou Kréol. Voilà, Bernard Gou Kréol. Mi romèrsi Zasmin. Ouais. Li èd anou osi. Zasmin Damour. Damour. Ouais. Mi romèrsi Régal Réunion. Ouais. Hein ? Régal Réunion, hein, tout koman apré. Bin voilà. Voilà. Mi romèrsi. Bin voilà, voilà, ou la fé tout romèrsiman. Voilà. Hein ? É bon, é la, ou mélanz tousa, é donk, lo kari kréol la fini a linstan. Ou razout safran dedan Pa ankor. Pa ankor. É in ti big up pou lo bon Wilfried. D'accord. Hein ? Lé bon. Patrick, Patrick, ou la pankor komans out kari kamaron ? Pa ankor, lès banna fini avan. La, ouais, parske na kèlkin i fé in kari kamaron avèk nou la. Voilà. Hein, ou sa fé in kari kamaron a linstan. D'accord. Avèk Patrick a linstan. In bon ti kari kamaron a la kréol. Super. Sé vré ? Ouais. Lé bon ? Bien, on a bien sa photo. Alé, bin, é bin, Nadia, konmsa, ou la mal fé dan la kuizine, mé ou kuizine tout la nuit. Ma mal fé dir ke mi émé kuiziné, an fèt. Voilà, exactement. Ma mal fé dir ke mi émé kuiziné, mé bon. Mé sé in plézir kuiziné. Tout à fait. Voilà. In bon ti kari kréol konmsa. In ti kok. An plis, la pat, la tèt. Ouais. É la pat la fine kui, hein, ou la vi, hein, koman la po i komans sort dési, hein. La di la pat i fé zoli zanfan. Ah bon ? Bin, ma la gingn in dé zoli, donk sé parske ma di manz in ta la pat. Lé bon. Nou rézèrv la pat aswar pou bann jenn, hein. Oui, on va laisser, parske moin, ma lé pi, lo moul lé kasé. La fine doné. Ah, ma fine doné. Fine doné, lé bon. Hein ? La plas o jenn. Lé bon. Koman i lé, David ? Sou mak, sou mak, demi salé. Demi salé, mé non, pa fé salé se soir. Gèt sa, té, non, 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 na pa salé, na kari poulé. Ou sové salé ou la ? Hein ? Kom mi gard solman ladan, mon boush fé dolo. Boush fé dolo. La, èl i di sa ? Shakinn pran in ti morso. Shakinn pran in ti morso. Non, non, parske David i manz bien, i paré. Non, mé, ah, ben, erèzman, zot na la shans, mi manz pa la viann. Ah. Donk, mi lès zot ma par. Lé bon. Bon, donk, lé bon, trankil. Dakor. Lé bon. Hein ? La viann, nou manz. Ah oui. Ah ouais, hein ? Kamaron, nou manz. Oui, san problèm. Lé bon, alor, ok. Mé mèm légim osi, nou manz in ti pé. Ah, légim é tou. Ah, dakor. Alor, le FN dan la promièr sirkonskripsion. Rassemblement national. Rassemblement, FN, ouais, excuse-moi, Rassemblement national, hein. Désolé, hein. Dan la sizièm sirkonskripsion. Sizièm sirkonskripsion, hein. Voilà. Poukoi la rant an politik konmsa, ou... Eh ben, il y a un début à tout. Il y a un vide à combler ? Non, du tout. Non, mé vide a konblé parske navé in mank la, é ke ou ariv avèk dé konviksion ke ou pansé ke ou mèm ou pouré évantuèlman alé ramèn sa a l'Assemblée. À l'Assemblée, tout à fait, oui. Ah ouais, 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 ouais. En fait, c'était, ça fait un moment que je voulais me lancer, mais bon, c'était pas le moment, j'étais pas prête. Je me disais, bon, il y a un temps pour tout dans la vie, hein. Il y a des choses à faire, des choses qu'on peut pas faire. Et là, c'était le moment. Ouais. Donc, quand Marine m'a demandé, donc, d'être sa candidate à La Réunion sur la sixième, j'ai accepté. Pourquoi ? Parce que je me retrouvais dans son programme. Bah ouais. Voilà. Vous en avez un ou une candidate dans chaque circonscription ? Ah oui, sept candidats, sept mesures. Ouais, ouais, ouais. C'est un groupe parce que si on a un seul député, lui, il a pas de poids. Ah, bien sûr. Tandis que plusieurs, bien sûr, un groupe de députés a plus de poids qu'un seul député. Bien sûr. On fait un petit coucou à Gaël. Gaël Lebon. Gaël, coucou. Salut Gaël. Oui, ma mèt in pé gomé safran parske ma la tourn le massalé, légumes. Ah, ma di Gaël konmsa, néna moun vé vni mal barèz in ti pé la. Èl la mèt safran son, hein. Mé pa dan le brèd mouroum, hein. Mé pa dan le brèd mouroum. Non, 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 jamais, jamais. Bon, écoute, tout à l'heure, on va parler un petit peu. Nou na 16 minit pou parl in pé talèr. Lé bon, pa de problèm. Dakor ? Ok ? Ok, mèrsi. Bin, lé bon, alor, bien, sa va, alor ? Lé bon ? Bon, mé non, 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 non. Eh, na massalé légim aswar. Sa port zafèr, sa, non ? Non, ah, moin, mi lé trè karnivor. J'aime la viande, moi. Bon, kari poulé, apré, na in ti sos kamaron. Ouais, pa mal, mé... La pankor fé, hein, mé sa fé. Hein, la pankor fé. Sa déza bien. Ah oui, sa lé sifizan. Bon, eh, ma di, ou tié dé kok. Ou la tié rienk in kok. Bin, mèt in ti pé... Ou la fé vèr dési ? Zoignon vèr. Zoignon vèr. Ah. Lé bon, alor. Bon. Ok. Bin, ou la trouv in ti zanimo ? Bin oui. Hein. Bin oui, mé Marine, èl i èm lé sha. Moin osi, bin, j'adore les chats. De toute façon, quand Marine Le Pen était venue ici, elle a caressé ce chat-là. Et on a un projet de loi contre la maltraitance animale. Ah ouais, d'accord, ok. Voilà. Donc ça fait partie d'un des projets de Marine. Dakor. Donc, sur le national. Dakor. Eh, Mimine. Eh, mon ti gaté. Ah, mi pans a la fin, fo pa tro fé kui, mi pans sé pa mal. Klava pèr kui, hein. Ouais. Voilà, la klava pèr, bin, sa fo pa larg tro, la. Ouais, parske si i larg tro le kor, apré. Fo pa nou fé in soup, la. I fo nou san lo zafèr su le dan, kan mèm. Voilà, voilà. É sa, ou voi in ti kou banna antrinn nétoiyé. Ou rann kont, isi, kan i fo kuiziné, i nétoy. Ah bin, normal. Ou la vu sa ? Konm tout restoran, konm tout tab d'hôte, hein, tu respectes. Voilà. C'est une bonne chose. C'est une bonne chose, hein. Voilà. Eh, zot la nétoiyé ? Ah, bin, i fo nétoiyé solman. Ah oui, atann. Kan la fini nétoiyé, bin non, ou la vi, isi, banna nétoy, hein. In bon kuizinié, li nétoy su le plan de travay. Voilà, hein, nou la pankor fini parske nou na ankor in ti sos kamaron pou fé. Ah, atann, mé, ramas pa tout alor. Ékout sa, sa vé dir, lé gars, tout tan kan la, sa, li koné, kan mèm. Donk, li fé la pib pou li mèm. Oh, Patrick, Patrick, nou atann aou, nou, la. Hein ? Bernard fini avèk le fé. Patrick, aou sa fé sos kamaron, hein ? Ah oui, bin, lé bon, dakor. Le RN, hein, Rassemblement National, hein, sa fé le kari kamaron. In kari, in sos. In ti pé la. In ti pé la sos dedan. Non, normalman, la, sé bon. Et vous faites revenir donc les camarons comme ça ? Ben oui, pour enlever l'eau dedans. Ouais. Sa désèsh ali. Mais oui. Un petit peu. Là, dans un petit instant, quand il y aura plus d'eau, là, on s'en rajoute toutes les épices. Là, nou sa rajout lé zépis apré. Ouais. É bin apré, i lès ali in pé tonbé é apré, lé bon. Lé bon. Lé pa konpliké de fèr in ti sos kamaron, hein ? Kamaron ? Non. Ouais. C'est un plat facile. Oui, c'est un plat facile. Ouais, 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 ouais. Fasil, rapid, sétadir kan ou sort travay, ou néna toujour in sashé kamaron dan le konjélatèr. Ouais. Bin, ou trap ali tout de suite, bap, bap, fini, terminé. Voilà. Et en plus, c'est bon. Alé, bon, sa lé tré sinp, lé bon. Ouais, ouais, ouais. Mi prézant aou mon supléan. Ah, Yanis Robert, koman sa va ? Lé bien, lé bien, ou mèm ? Sa va, sa va, sa va. É kari kamaron é ou, sé in gran istwar d'amour, oubien sinon, sa lé pou lézot ? Ah, sa lé bon, sa. Sa lé bon, sa. Ah, i aranz pa lé. Hein. É an plis, gard sa, koman sa lé roz. Mi voi, mi voi, mi voi, mi voi, mi voi. Alor, le Rassemblement National, hein, ou ariv dedan dopi konbien d'tan ? Ben, i fé déza 6 moi, anviron. Ouais. É fransman, mi rotrouv amoin dan le program de Marine Le Pen. Ouais, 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 ouais. É kom i di, rann kréol La Rényon é rann fransé la Frans. D'accord. Doi èt prioritèr. Eh ben, là, une vague bleue, comme on dit ici à La Réunion, dans ce deuxième tour, où les 24 communes étaient bleues, eh ben, les 24 communes étaient, eh ben, Marine Le Pen, du jamais vu. Franchement. Elle avait pas eu 23 sur 24, elle avait 24 sur 24. Ah. C'est quand même un exploit, non ? Bien sûr, c'est un exploit. Mé antrinn di, la, lé Rényoné la konpri, la Frans, lé Fransé la konpri, mé mi èspèr ke pou lé léjislativ, ouais, eh ben, bann Rényoné va fé la mèm shoz. D'accord. Hein. D'après vous, c'était un vote par défaut ou un vote conscient ? Ben, c'était, ça, konsian. Mi pans ke konsian, parske kréol i komans ann avoir mar. Ouais. Mar de zot manzé koshon, lé jan i komans èt fatigé. É rann kréol, nou doi rotrouv linité. D'accord. Tu vois, le koté patriyot, tousa, i fo nou rotrouv sa. É mi pans ke bann Rényoné la konpri. É sé sa k'i fo anou. D'accord, alor, lé bon. Ok, ben, en tout cas, ce soir, hein, nou néna vréman in rasanbleman isi parske nou néna pa mal de pèrsone ki se kotoy lé zin èk lé zot. Mé bien sûr. É na pa d'animozité, na pa de problèm, la. Du tout. C'est bon enfant. C'est bon enfant. Tout à fait. Voilà, hein, voilà, hein. Patrick, ou vèy o grin, la ? Hein, ou vèy, la, hein ? Hein, koman i fé sa bien, li ? Koman i fé sa bien, hein ? Parske zénéralman, sé Patrick le spécialiste de kamaron isi. Mé i fo li aprann amoin fé sa bien, parske kan nou sra Lasanblé, nou sa amenn Patrick èk nou, nou lé pa fé pou bann dépité laba. Lé bon, d'accord, lé bon, lé bon, d'accord, lé bon. Hein ? I fo amenn ali osi laba, i fo amenn La Rényon an Frans. Ben voilà, hein. Pa ke pou lé loi, mé pou le manzé osi, nout kiltir. An Frans, pa rien an Frans, hein. Ben, sé kabri masalé, non, Claude, non ? Sé sa, sé in kiltir. Oui, mé sak i manz pa la viann, i manz poison. Ben, pa manz poison. Voilà, voilà, exactement, lé bon. É nou amenn Charline osi èk nou, hein. Oui, nou amenn Charline èk nou. Nou amenn Charline èk nou, hein. Ah oui, ouais, hein, lé bon, la. Ok. Ben, ou néna in zoli tablié, ou la, tablié Kanal Austral. Ah, hein, ben, ékout, lé bon, hein. Hein, néna, hein, ben, moun la pa kal avèk té zilé zone, hein, la mèm zone, zilé zone laba Lasanblé. Hein, li la lévé la min. Domin, si ou va marsh ousa laba, la, hein, ou va mèt lo tablié Kanal Austral osi, hein. Kanal Austral, li la lévé. Kan nou nora fin, sirtou, voilà, parske laba, la, banna lé for pou dormir dan Lasanblé. Ah, oui, oui, ouais, ouais, ouais. Ben, exactement. Hein ? Voilà, i dor. Ouais. Olié de vot lé loi, olié de défann anou, zot i préfèr dormir. Ben, sé pou sa ke nou vé shanzé osi in pé. Ben, ékout, 5000 éro pou dormir. Alé, par moi. Ah, ben oui, ben, hein ? 5000 éro pou dormir. Sé in gro kouyon, sa, Patrick, hein, ou la vi sa ? Ah, na, akoz rienk si Kanal Austral i di sa konmsa. É ben, mi konpran pa. Fransman, mi tien a remèrsié aou parske fransman, zot lé objèktif, é zot lé lib. Ah ben. É nou san anou bien shé zot. Ah, fransman. Ah, super, alor, super. Hein ? Nou dénik pa, hein ? Ah non. Hein ? Nou dénik pa. Fransman, zot lé top. Mé kan ou rogard lé zimaz, kan ou rogard lé zimaz de Lasanblé, é k'ou voi ke nou néna dé dépité antrinn dormir a l'intérieur, ou poz aou kan mèm la késtion. Bien sûr. Nou lé dé sitoyin avan tou. Ou lé pa péyé pou dormir, té. Ou lé péyé pou travay pou Rényoné, pou Fransé. Ouais, ouais. Néna in pé lé absan Lasanblé. Ah, d'accord. Jean-Noël, pétèt, li koné. Jean-Noël, ben, nou antann parl de sé dépité ki, kèlkefoi, dor dan Lasanblé. Mé, banna lé in pé pli sportif, hein ? Lèv bonèr, pran vitamine, konpran, fé la sièst, k'i ariv Lasanblé, lé déba inportan. Ouv lé zié, ouv le kèr é réponn o fin fon de soi mèm, kosa zot néna pou propozé. Bien sûr. I dor la, pa bon, i fo arété. Sé jan-la ki dor inn foi, dé foi, rokalé o bout troizièm foi. Ah, mé non, non, li néna in manda pou 5 an. Non, mé i fodré mèt in loi. Ah bon ? Ah oui, mèt in loi. Non, mé ki va fé loi, lé dépité, mé sa pa pétèt in loi pou li mèm. Mé si, moin, mi kont li mèm. Mé moin, mi propoz in loi, moin, zistoman, in loi étik sur les politiciens, si au bout d'une fois, deux fois, trois fois absent, mais c'est viré dehors. Ah, d'accord. Bien sûr, lé tout parèy. Mé zot lé dir avèk bann dépité, la. Ah, moin lé dir èk moin mèm pou avansé. Si mi vé satisfèr lé bezoin de la population, mi vien travay pou le pèp, moin lé dir èk moin mèm pou réisir. I fo nou mèt an plas in dinamik, in volonté, le don de soi, é pa atravèr le somèy, atravèr la parol. D'accord, là. Mais, ben, voilà, mais... Merci. OK, OK. Et là, sa rajoute les épices dedans. On va rajouter les oignons. Les oignons déjà. Hein ? Là, c'est bon. Voilà. Eh, Valérie, néna le kou d'min, hein ? Oui, néna le kou d'min, hein. Voilà, hein. Donk la kuizine, sé in afèr ou gingn fé, sa, hein ? Oui, jusqu'à 80 personnes, mi gingn kuiziné. Apré, la, mi gingn pi. Attends, ou vé mi filme in ti kou d'cheville, peut-être, non ? Non, attends, mi filme, non, non. Mi filme son cheville, tout pa. Jusqu'à 80 personnes. Ouais, après, ouais, mais 81, non, hein. 80. 81, mi apèl Patrick. Ben voilà, apèl Patrick, lé bon. 80, déjà bien, hein. Ben oui, déjà bien, déjà bien, hein, lé bon. Du début jusqu'à la fin, hein. Du début jusqu'à la fin. Hein, d'accord, là, hein. Mais c'est ça la volonté du RN, hein, c'est d'aller jusqu'au bout de ses convictions. Ah, tout à fait. Tout à fait. Jusqu'au bout de mes convictions, j'irai. Ouais, ouais, ouais. Avec les Réunionnais, les Français et avec Marine surtout, parce que nous, on a un vrai programme. Et par contre, là, en parlant de programme, ouais, mi voulé dir aou in afèr, moin la ékout tout zémisyon la. Hein. Mi trouv ke bonpé de kandida la, zot i parl in ta la CDPENAF, zot i parl in ta de zafèr. Mé zot la oublié ke zot la kopié sur le programme de Marine. Mé ou koné kopié lékol la, nou té gingn zéro, nou. Nou té gingn zéro. Sa, sé ankor in afèr, kopié égal zéro, sa. Mais en fait, le programme de Marine était un programme un petit peu éclaté, qui fait que tout le monde la rekonu azot dedan, ben, bien sûr, y compris les personnes qui étaient dans la partie adverse. Ben, les personnes ke la kopié. Aujourd'hui, i di azot, moi, je vous propose ça, je vous propose ci. Ouais, ouais. Piman. Patrick, na piman avèk koi, non ? Piman, lay, zinzanm. Ben, on y connaît. Avan fé pou lézot, fé déza pou nou. Ah, bien sûr. Hein, nou lé dakor. É bon, ben, moin, mi di konmsa, ben, lé normal ke i fé pou Rényoné dabor. Ouais, ouais, exactement. Apré, le rès, nou voi apré. Le rès, nou voi. Eh ben, nou artrouv dé zan ki vien fé la kuizine osi. Bah oui, c'est Madame Virapin. Ben, Madame Virapin. Madame Virapin. Je suis chez Jean-Claude. Hein, ben, aou, ou kuizine koi, ou, d'abitid, Madame Virapin ? Ah, je cuisine de tout. Tout zafèr, hein ? Tout, de tout. Ah bon ? Kari kamaron, ou fé konm Valérie, ou ? Moin, mi fé frit in pé. Ouais, mé li fé frit osi, ben, hein. Et après, voilà, ouais, quand même. Après, on rajoute les épices dedans, hein. Mais le tout, c'est de doser. Voilà. C'est de doser. Et là, Valérie, sa rajoute les tomates dedans, hein. On rajoute les tomates maintenant. Voilà. Patrick, mi pans ke nou sa manz kari kamaron se soir, hein. Hein ? Parmi tous ces plats-là, nou sa manz kari kamaron osi, hein. Oui, ben. Voilà, hein. Ce qui est agréable, c'est que le feu lé bien, é marmit lé gran. Ah, ou la vi le feu là, hein. Aïe, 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 hein ? Et ça, je vais pas voler avec lui, hein. Ah, non, non. Je vais pas voler avèk li, hein. É aou, dan out sos kamaron, ou mèt in ti pé safran oubien pa ditou ? In ti pé. In ti pé. Apré, apré. Patrick, in ti pé safran alor apré, hein ? Voilà. Safran, mèm si safran dan mon min, parske... Ah, i mank in ti pé tomat. Ah, di aou konmsa, i mank in ti pé tomat, lé an trin d'fabrik in ti pé tomat lot koté laba, ou la vi ? Patrick, koman lé bien, hein ? Li san tout de suite dedan, i mank in ti pé tomat, kosa li fé ? Li kouv koman laba, li sa mèt in pé tomat dedan. Ben, li koné sa, Bernard, sa, la pri tomat talèr. Ah, Bernard la pran tout tomat. Oui, la pri tout tomat. Ah. Bernard, li pran toultan plin zafèr de chez moi. Toultan. Hein, Bernard ? Là, il fait comme si zorèy koshon dan marmit poi. Ouais, ouais, zorèy koshon dan marmit poi. Voilà. Là, on rajoute un petit peu de tomate dedans, hein. Vous savez que Valérie cuisinait comme ça, Joseph ? Joseph Rivière, hein ? Alors, Joseph Rivière, délégué départemental du Rassemblement national. Au Rassemblement national, on a des candidats qui sont compétents, mais aussi des candidats qui ont des compétences et qui savent bien vivre. Bien sûr. Et sept candidats, sept circonscriptions. Allez, sept candidats, sept circonscriptions. Mé nou la fé for, mé sé pou sa ke Valérie i fé ke diné, konmsa nou lé an fors ankor. Donk sé èl la kuizinièr péi. Patrick, Patrick, ou la bann demoun du sud laba la, koman le midi i apèl sa diné, koman le soir i apèl sa diné. Hein ? Ou la vi sa, madame ? Hein, ou la vi sa ? Écoutez, tout diné. Tout diné. Tout diné. Allez, bon. Et là, un petit peu safran. C'est ça, La Réunion, Jean-Claude. C'est ça, La Réunion, effectivement. Un petit peu safran dedans, hein, pou kolor ali un petit peu, hein. Ah oui, parce que sinon, après, les fans, ils ne ressemblent pas rien. Voilà, hein. Eh, ou la vi ke Patrick, se soir la, hein, li té koné ou sa kuiziné, li, hein. Li la abiy an bleu, hein. Ma vi, ben, bleu, couleur du rassemblement. Ou la vi ? Bien sûr, hein, ou la vi sa ? Ma vi. Hein, ou la vi sa ? Mais... Néna in pé d'moun, Patrick, ou koné fé zafèr, ou, sèlman, hein ? Oui, bah. Hein, ou la abiy aou an bleu, couleur du Rassemblement national. Par exemple, tu connais Valentin là, ah, ou té koné, ou té koné, hein. La, la pa fé lasasin, la pa mèt dan bad mon roum, la pa mèt dan bad mon roum, la. Regard la koulèr, koman lé zoli. Regard la kok, koman i komans a anlèv in ti pé dési, konmsa, la. Omoin, konmsa, kan ou trap ali talèr, la, ou la pa bezoin anlèv in bonpé la kok, hein. Hein, ou pran... Ah oui, sa i détash vit fé, la. Détash vit, bon, sa, hein. Ah, ou sus tout la kok, tout zafèr. Voilà, ben oui, hein. Lès pa rien dan la marmit. Erèzman, ma pa mèt du vèrni parske mi atak èk la min, hein. Ah, ou atak èk la min, ou ? Ah, moin, malbar, Virapin. Ben. Bon. Eh, donk, out shové lé pa natirèl, la tinn in pé. Non, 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 sé in ti pé natirèl, mé la, j'ai teinté. Mé bon. Eh, nou pé fé in ti koukou a Julie, s'il te plaît ? Pardon ? Fé in koukou a Julie. Sé koi i vé dir ? Non, non, Julie, ben, fé in ti koukou a Julie, hein. Julie, bonsoir. Oui, oui, parske Julie, sé in malbarèz osi, épi son shové lé blond osi. Eh ben, alor, Julie, sé in malbarèz blond, eh ben, alor, Julie, ben, ou mank tout le monde ici sur le plateau, hein, avec Jean-Claude. Eh ben, une petite pensée pour toi. Petite pensée. Et puis, ben, la prochaine fois, nou retrouv é ma pas hier fois neuf avec Jean-Claude. Lé bon, dakor, avèk Julie la proshèn foi. Voilà. Lé bon. Lé bon ? OK, alor, OK. Coucou, ma Julie. Excuse-moi, j'ai oublié. Voilà. Blonde comme moi. On est blondes, c'est pour ça. I avans la, Valérie. Ah oui, là, on a mis un peu d'eau dedans pour déglacer. Ouais, é nou lé prèsk a la fin, la. Ah oui, la. Hein ? Prèsk fini, hein. Prèsk fini, la. La, ou lès ali in ti pé kui. Un petit peu, et après, on passe à table. É apré, in ti pé de vèr talèr dedan, parske moin, Patrick, atann, koup in ti pé de vèrdir laba. Ah ben oui. Ben ouais, voilà. Hein. On a inversé les rôles ce soir. Voilà. D'habitude, c'est moi son commis, là, c'est lui mon commis. Exactement. Joli, hein ? Ah ouais. Non, non, la di Valérie, konmsa, souf dési parske lé tro sho, li, sa va gout le kari. Mé lé pa zénan, si i done la min, in min i lav lot. In min i lav lot. Mé in souf osi, i èd. In souf osi, hein. É la, ou mèt dan la min Patrick pou li gouté. Mé lé sho, mé i pé pa mèt dan ma min, va brilé. É akoz Patrick sé in agrikiltèr, son min pli dir ke lézot. Exactement. Hein ? Li fé konmsa, li fé konmsa. Son min pli dir ke lézot, li, Patrick. Fo dir, alé, manz in kou dan le fé, ou va oir si le fé lé pa fé. Mank in ti pé de sèl, Patrick ? Ouais. In ti pé de sèl. Le corps du Christ, mais la sauce du camaron. Hein ? La sauce du camaron. Hein, il dit le corps du Christ, mais la sauce du camaron. Ouais, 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 exactement. Non, le corps du Christ, il fait comme ça, là, comme ça. Ah. Hein ? Bon, Patrick la di le gou lé bon, hein ? Le gou lé bon. Mé la, mèt zinzanm, konbava, lé dé. Non, mèt zinzanm sèlman la pou linstan, hein ? Konbava, non, pa ankor. Anfin, la pa mèt konbava. Non, tanzantan i mèt ke inn, tanzantan i mèt ke lot. Ah, i pé, i pé. Mé moin mi mèt lé dé, tanzantan mi mèt lé dé osi, moin. Ah, bah ouais, ouais. Mi èm sa, mi èm sa. Pa de jalou. Pa de jalou. Voilà, voilà. Oui. Mi fé in ti big up à Alain Palani, hein. Ouais. Parske, té, marmay, li èd anou bien, lasosiasion, hein. Franchement. Lasosiasion, répèt in ti kou, lasosiasion. Lasosiasion Bernard Gou Kréol. Bernard Gou Kréol, hein. Big up Alain, big up. Voilà. É di amoin, dot lasosiasion ke sé fé ? Ben, nou aprann lé zanfan la kuizine, sa la. Ouais, ouais. Donk, nou lé pa profésionèl, mé nou aprann la kuizine kréol lontan. Ah, dakor, alor. Bon, apré, na lé zanfan. Nou done osi in repa tou lé zan, lé zan démini, apépré 500 repa. Hein ? É sé lé CCS ki vien trapé, ki va dépozé, avèk in akonpagnatèr de lasosiasion ansanm. Mé voilà sak nou fé pandan lané. Dakor, alor. Dakor ? Alé, bon, alor. Mi retourn an kuizine. É bon, alé. Donn anou lo koudmin pou fann dési. Ah, ben, hé. Hein. Du début jusqu'à la fin, moin, kom i komans in afèr la, mi fé jusqu'à la fin, sinon mi fé pa. Hein. Non. Voilà. Bon, ben, mèrsi bien, alor. En tous les cas, i san bon, hein ? I san bon. Ah, ouais. Excellent, excellent. Excellent. É bon. Alé. Oui. Mi oi ou lé antrin filmé. Hein ? Alor, avan nou sa manzé, oui, i fo nou mont kosa nou la fé dan se marmit. Voilà, exactement. Alor, sa sé in bon kari légim masalé, avèk arozé de kotomili. Voilà. Hein ? Hein ? É donk, in bon ti rougay, té la. Mi oi sa, hein. Mi done pa zot le sekré. Ah, Bernard, té la, donn le sekré. Rougay lé blan isi la, sé Bernard. Lé blan. Kan lé blan, sé Bernard. Le rougay lé blan. Voilà. Bernard la ésplik amoin kosa i lé. Mé li la di amoin, di pa pèrsone. Lé bon, alor, ok. Donk, mi rèspèk. Lé bon, lé bon. Épi, na Valérie osi, ke la fé kékshoz pou nou. In kari kamaron. In kari kamaron. Voilà. Waouh, lé zoli, hein, osi, hein. Arozé avèk pèrsi, in pé de pèrsi, la. Hein, mé Valérie, sé pa kotomili, hein. Non, non, sé pa kotomili. Ali, sé pèrsi. Pèrsi. Laba, sé kréol. Ici, c'est Malbar. Voilà. N'est-ce pas, Valérie ? Tout à fait. Voilà, voilà. On respecte, il faut respecter toutes nos valeurs. Voilà. Et tout ça a été donné un petit coup de main avec, bien sûr, avec qui, avec nous ? Ah, moin la donn in koudmin. Hein ? Ah, moin, lo kari poul, ou koné kosa mi yèm, Marie-France. Marie-France. Exactement. Ou koné kosa mi yèm dan lo kari poul, sa la pat, hein. Mé la, on laisse ça pour les autres parce qu'il fait vivre les enfants de ménage. Manz la pat, i fé zoli zanfan. Mi di, ah ben, dé zoli zanfan. Incroyable. Incroyable. Nou va batay, erèzman nou na dé pat, mé si nou na pa dé, parské nou sa kok lé dé pat tout suit. En tout cas, merci bien à toutes. Mais fais un grand plan, large. Bernard, on reste sur le côté, hein. Merci bien, Joseph. Merci. Ouais, Léopoldine, merci bien. Merci à vous, Jean-Claude. Merci à vous d'avoir permis à nous de participer à cette émission. En tout cas, bravo. Oui, ensemble. Voilà. Ensemble, ce qui montre que, voilà, le vivre ensemble pour nous, La Réunion, là, c'est notre plus grande richesse. D'accord. É ou koné, pétèt nana demoun la batay, nou pa batay, nou, Marine. Ah non. Lamèm, sa. Ou mèt 400, 400, ben, en tout cas, nous retrouve le 12 dans les urnes, bien sûr, hein. Ok, et prochainement sur Kanal Austral. C'est bon ? Allez, à bientôt. Ah, ma lontan, ma pi parti lékol. Mon mari pêcheur, oh, qu'il est poisson. C'est pas ça. C'est pas ça, c'est quoi ? Tu veux chanter quoi ? Ah ben, on va chanter Mon mari pêcheur. Allez. Mon mari pêcheur, oh, qu'il est poisson. La mer la monté, la ligne la cassé. Mon mari pêcheur, oh, qu'il est poisson. La mer la monté, la ligne la cassé. Mi konpran pi, mi konpran pa koman lamour i vann bon marché. Mi konpran pi, mi konpran pa koman lamour i vann bon marché. Waouh, merci. Allez, check. Check la stop, hein, parce